Isu Krist ei put pei zing chu. I put pei naw chun pei thar la, sawt pei naw ding a na. Ringna chang lem pei, ei puitling ding chun Isu Krist ei put zing a na. Lalpa hming a tum ta ka ni pang sawm pei naw se. Ṭhalaihai. He lang sem lo pei dan ei thu ding. Ka lo pek lang ma che wa. Nuhmeite, a li, a sarite, a thum, a sari nuomte ka ti. Sawt naw ding ei ti a. Ei hut ka ei hei let let sung nei kan. Vawisun chu ei thupui ding nun te ki min kom, min kom a nih. Min kom ti thupui hmangin Pathien chu ei kawr tlang ding a nih. Ke ka nei chawitu hai tu ma ka thil ka lung la tawk ka la. Ei naupanghai hin chawitu hai 12 hai ang deuin naupangtehai tirhmang ei tum deu chun a. Ana chu thlarau min a hung hawm lu. Ka lo ei khan. Dang dang chi ni dingin ka ring ta naw leiin vawizan inkhawm chin hin lut ve hai sien, tuta campus hai pawn suk deu hin. Naupang ruol kha zingkar class-in an ran khawm hman. Inkhawm zo a, la nawk an la zan tieng, zan heng tik hun khawm ṭin an suo nawk dingin, sikul kai buoi ṭhak lo dingin. Sunkar khawm chun naupang ruol chu an piengthar khawm hman ding a um a. San chu lungril thienghlim an la na. An piengthar a awlai tak a na. Mithiemhai an sui dan chu naupang piengthar inhawizie le mihriem kum hi an hang sut a. Kum 60 le 70 chung tieng hi chu an piengthar mei mei thei ta naw an ti hiel a na. Chuonga naupang lungril thienghlim tak an ni lei khan ei thaw pei inla ṭha di maw ti ka keima ṭhahnemngaina ti ka hmu inla. Ni ro kan chei chu tu hai, ṭha tieng ang in bo tui hai sir la ti chu. Ka lai lu na sam sir la. Vawizan ei thupui ding kha, inkhawm tieng kha. Bible Pathien thu ei tiem zo phak le, ei ni lai. Ei Pastor Benjamin Zahara, maw. Pastor Salvation tienga Pastor Palma, ṭangkaina nei din ka ko mo ma. Kum lai la, si kui ko na ke mei nei khan. RBC biek in khan a mi kem tawl ta tawl. Biek in len la ta dai hang sawk le. Salvation hai khan an bawl le khawp el ai ta. Anni kha an hang buoipui deu le a sung khan a hlui an la lo si zing a na. Bo te hei an chun le na le. Ana chu sum ei lo chun biek in hlui ka chi te ka la um ra na na. La chen dar lo hai lei chun bo tieng len riwt khan chu bin sanal thei ding ta lo lei khan EFCI biek in tieng ei sawn a. Ei hei thaw dek dek ding ei ti la sawm ni na. Hun tawk ei ngai le. ICI tieng ei pa pan bufai quintal 1 hung liem tlak nawk. 30 lai hei ta na. Salvation biek in kha zan khat chu. Hienga, tu lau ka lai duma ṭawngṭaihai nun khawma, RB ang an hmang ding ti chu. Bible hei sung nawk a. Campers RB ang hmang hai chau ni ta lo. Ina lo 100 lai ka man nung tho. Kuma Salvation biek in hei tlang khawm ta. Khun a khun chu. Chu mela na. Hieng laia flag ai ka mai, flag lek naw khan uk sak naw an tlan hut vel a. Ei SM sak ruoi dan thaw a, SM sak thau khawp el a, ka hla deu khawp el a. Ke ropui sien la. Chuleiin Salvation ti chu sandamna thu kha ni khawp el a na ni. Vawizan ni lai ho tu pai pastor hung ṭhang ve a ma um a. Zorama Salvation biekna ke mi nei chu. Anni discipline a ṭha khawp el a hi ding, sa um a ding, sa um bawk a. Anni ka ta ba hin thu min hril tir a. An thu ai hin hril a. Ei hril zo ta ra chin ding hin pakhatin ei be hi khai bawk a. Lai lu man fe nu ma pakhat min ka ma pa. A hoi khawp el a naw, Salvation ti chi, discipline a chen a sa. Ti lo lang thil met se wa. Ka tum khan naw, Mizo ṭawngṭai man ve bawk a. Pathian Thlarau Thianghlim tel lo chuan mihring engmah kan ni lo ka ti tum a maw. Ka bei tak tak a ka ti. Pathian Thlarau tel lo chuan mi hremel kan ni a, engmah kan ni lo. Ropui lo chun amen, amen an ti ve. Bang zat um ka ti ve, bang hre mi ngei ti nan ti. Mi hremel kan ni a, engmah kan ni lo ka ti tum kha, ka ti lam tum ka hre hman a. Pathian Thlarau Thianghlim tel lo chuan mi hremel kan ni a. Amen, a ni lo, a ni lo. Vana chu ṭawng ei buoi ta naw ding a. Pathien chu ropui a ta, eini hai kha a ropuina kha ding a na. Ei lei hai, tuta ei lei pangngai hin ta lo a na. Vawisun khan ei hin ta ka ti, to nawk ta tak sam dan ding hai maw. Chu ram hai la leh ding lei Lalpa chun fak raw se. Tui ka pa rim, tui kan tem ve ta, van hoi awm nge. A pa rim en tem chau mani nei su phen phung ma la na. Hallelujah! Ka dai chen pha chu chan van hoi awm nge. Aw, purun ne pha min. Aw, van hoi awm nge. Lalpa lo nam to ka ta ti. Ei ha, Lalpa mi lo pawm ta maw? Tu, pek ding a. Hmangaina pawn ve le, lawm ro, hallelujah. Nei um ta ding a na. Hi lai hin chu, aw, ei hlim deu ei ti le khom. Ei chanchin ngaina in pakhat, pakhat. Ei lo sum sau nawk hlak a. Aw, a poi hlak a nei ni. Vana chin sun tu um ta lo ding a na. Hringna thing ngai bang bang sa ei lang a khom ei hring deu deu ding a na. Tuihai bang pu ka ta lum um ta lo ding a na. Aw, lum tum la khom ei hring deu deu ta ding kha na. A van hoi bang mai de aw. Chu ram chun. Ka tla ro chu, ram mawl chu thlir ding ro. Khawvel ram hi la ṭawi ding a nih. Khawvel ram hi la ṭawi ding a nih. Chu ram mawl chu thlir ding. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le, hril naw tam la hun fe zung zung ei tu mai ding. In sen tu ta maw? Serial number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Seven, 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 seven. Ei chang thang ding a lum hal tu mai ta, ei tim zo phak le. Ei Pastor Benjamin, the hub. Kan try ding ei tu. Ei hmangna ding, Sam number 84-na, chang 1-na le chang 2-na, ei tiem ding a nih. Psalm number 84, verses 1 up to 2. Chang 1-na le chang 2 chen ei tiem ding a nih. Ei dinna tak chu chang 2-na kha a ni ding zing lai chang 1 ei ṭan ding a nih. Pathien thu hring tein ngai tlang lo hei nei tu mai ti. Aw, sipaihai Lalpa, i umnahai chu dit a va um de. Ka hringna hin Lalpa biekin tuol zawl chu a ngai em em a. Anih, a chau pha hiel a. Ka lungril le ka taksa hi Pathien hring kuoma chun a khek suok a. Ka hringna hin Lalpa biekin tuol zawl chu a ngai em em a. Anih, a chau pha hiel a. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lalpa, thil ropui tak min tihsak avangin lawmthu kan hrilh a che. Nangmah ringtute tana rintlak i nihzia zaninah te pawh nangin a thara min puan chhuah sak leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Hei chhiahhlawh hi Lalpa, nangin i hmang tawh ṭhin a, i kal tlang tawh ṭhin ang khan tun hunah pawh hian amah kal tlangin Lalpa, kan mamawh chu nangin min pe leh dawn a ni tih kan hria, kan va lawm em. Lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian kan fak a che, kan chawimawi che. Lalpa, Thlarauin thu sawi rawh. Kan hnenah thu sawi rawh, Lalpa. Nangin thu i sawi chuan kan tan damna a ni ang. Thlarau tan damna a ni ang. Chuvang zan hi Lalpa, I thute chu khawngaih takin nangin nungin min puan chhuah sak leh ang che. I chhiahhlawh ropuina tur ni lovin, Isua Krista chawimawi awmna tur atan heng zawng zawng hi min hmangaih min chhandamtu Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. A lawmawm khawp mai. Kan pastor khanin Pathien zangaina lo ṭum phak mi hmel pui a. Chuvangin a chunga lawmthu ka rawn sawi a ni. Le, hin thu ei ngaithlak ding kha vawi zanin khawm tina. Ei ram hi revival khawm ei dawng hlak a, Pathien lunginsietna zarin camp, crusade hai khawm ei nei hlak a. Mi ro kal chawi chang maw hawk pakhat chu inkhawm hi ei ngaitha hlak hi poi e. Lal David hin inkhawm hi a ngaisak em em el khawm a ni le. Pathien biekin hawk tuol lai kha a ngai ngawi ngawi hang ti hi ṭha hi ka ti em em el a. A tuola tuol zawl el khawm kha a zuk ngai ngawi ngawi el hi a va ropui de. Chuleiin chun Lalpain Lal David a suol a tlua Sam number 44-na khan, lungril na em 42-na khan, sakhi vadungte tui châka an thuok hlawp hlawp angin, aw Pathien, ka hringna hi nangma châkin a dang a châr a ni tia khêk lawm lawm a. A chan siet dan ei hang tiem a, Bible-a hin, aw, lungsiet um em em nahai dam a tam a. Kâr tlâng lem chun, aw, a san boa mi sawiseltuhai chu ka samzai nek khawmin an tam lem a ni dam a tia. Khang a chan sie em em a hang um lai khan, Sam number 52-na, 51-na chang 12-na khan, Lalpa, sandam hlimna lawmna kha mi pe nawk rawh a ta ang ni ngaw ngaw a. Sandamna kha a ni naw nih. Sandamna changa a hlim em emna kha, hlimna kha chan tak lei. Sandam hlimna lawmna kha mi pe nawk la, ti awina thlarau le Lalpan a tharin mal mi sawm pek sien la. Ti awina thlarau hi ringtun ei va poimaw em em de aw. Leichun a nawm thang murin, rempuitu thlarau ka ngai, rempuitu thlarau ka ngai, Nova long rempuitu thlarau ka ngai. Thlarau chang naw chun an rem thei naw a, Pathien tieng khawm an ngai thei naw a. Leichun aw, rempuitu thlarau ka ngai a nih. Lalpan hla thu tharin mal mi sawm pek sien la. Lal David khawmin a hlimna kha lo chan ta, lo tawl bar bar el chun, nge te hringnun hi Pathienin aw ka lungril ang kut ze sai zung zama bi ka hmu a ti pa meu khawm kha, suol a pan ser a lo nei leikhan, suol leiin a lo rum ngei ning a tih. Amiruokchu thlarau lungrem inthlak a sir ngawi ngawi a, Pathien tienga hang hak kir a. Psalm number 51-na chang 17-na chun, aw Lalpa, thlarau lungrem insir inthlak ngawi ngawi hai chu hmusit naw ti nih a hang ti ta. Lalpan kha lungrem inthlak insir ngawi ngawi a Lalpa bêltu kha hmusit naw leiin a ngaidam ta nih, Pathien chu inpakin um raw se. Leichun aw chu Lal David chun Pathien biekin kha ngai ngawi ngawi a. A biekin sunga inkhawm amani le, a biekin sunga chairman amani le, a biekin sunga thuhriltu khawm kha a tlak hlan naw nih. Biekin compound, biekin hall a tawr sung zawl lai khawm kha ngai ngawi ngawi a. Ka hringna hin a chaupui a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Campers hai, in hringna hin aw, in hringna khan Pathien biekin a ngai ta naw pha pha chun, aw, in tawl ṭan ding a nih. Pathien biekin in ngai ta nawni chun in fe sawl ṭan nghal a nih ti hi nangni tieng panga inhriettir ka nuom a nih. Te, Pathien biekin ngainat ngawi ngawina in nei sung phawt chu a ina um Pathien le khan intuok rawp ding a nih. Hallelujah! Chuleiin chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawt a. Psalm number 48 chang 10. I biekin hmun sunga ni khat um, ni sâng khat nêkin a ṭha a si a. Rinlona puon ina um nêk chun, ei Pathien ina kawtkhar vêngtu ni khawm ka nuom lem a nih. Ni sâng khat nêka ṭha kha ni ieng zat ni? Chu, ni khat um khawm kha ni sâng khat nêkin a ṭha lem a ta. Rinlona puon ina um nêk chun, ei Pathien biekina kawtkhar vêngtu ni khawm ka nuom a nih. A ropui maw? Eini chu biekin sung amani na poimaw maw an mi pêk khawma an khawm pei lo dam ei na. David chun a chawkidar khawm an naw chu te tlak, kawtkhar vêngtu el khawm naw ni ning ni le sin, a tlak hla e, em a tlak hla ngawi ngawi ti lem ei tih. Puon ina ni sâng khat um nêka, ropui taka um nêka, inlal taka um nêk, hadam taka zal hadam nêkin, ei Pathien biekina kawtkhar vêngtu ni khawm ka nuom a nih. A va ṭha de. Kawtkhar vêngtu ningam in va lo um de. Chu ding chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le dawt a. Psalm number 27 chang 4. Lalpa kuoma thil pakhat ka ti a, chu maw chu zawng ka tih. Lalpa mawizie hmu le a biekina ka inlang dingin, ka dam sung poa Lalpa ina um zing theina dingin. Chu, ka dam sung poa Lalpa ina ka um zing theina ding. A ṭha hlek hlek ti raw, Lalbiek ni. Ei ram hin chu Nilai zan inkhawm, Inrinni zan, Pathienni zing, Pathienni zan, voi li char inkhawm. Khawpui ṭhenkhat a lem chu voi khat char an inkhawm. Nangni lem chu hi bara, bara khawm a ngai bek bek ka ring nawh. Khawpui ṭhenkhat chu voi khat inkhawma an fena ding khawm a za tel tel seng a ngai a. Kumkhuoin um zing tang ka tih, Pathien biekin kha a poimaw e. Ei veng, ei kohran lo ta lo tak chu zingkar hin khuong ri ka hriet deu ran a. Suna khawm hin ka hriet deu ran a. Tu amani ding aw. Ka hriet zing a na, ei chu ka hmu zing a na. A ṭha ka tih. Min biekin chawngpu hi mani le mani insiem ding a nih. Hi laia kohran ṭhuoituhai an mi ruot ding ei ni le, chawngpu ei nina hi vanin chawngpu nina mi inhlan an tih. Hallelujah! Biekin a hman hi chawngpu ni thei naw chun van khawpui lem chu lut naw ti nih. Ai chek chek lo. Kohran ṭhuoituhai in ka chaw. Hnung tieng dama ṭhunga phalam ding ei ni naw hrim. Upa nuhmei, tu sung upa nuhmei ti hai ngai peng peng. Kohran ṭhuoitu chi ngai chu ma. Ṭhenkhat chu la hung ro, la hung ro ti ding aw. Ṭhalaihai, campers hai khawm tuta hnung chu biekin in fe reng reng, tu biekin khawm ni raw se. Hawlai hmun khawm ni raw se. First line tieng a dai naw cheu. Ṭhungna um hlak naw le a hnung tieng ṭhung mei mei ding a. A hmasa chu zat zat ding ei pa in a ni ti. I pa in a, i pa in a i fe lai, veranda ṭhung nuom i ti ring nuom ding a. Lun lei an tai ṭha lai ha. So, ei pahai in a, nuhmeihai le so, an pahai han sap, sap nuom a na, pasal an nei nuom khawm hi. Lalbiek ni, an nuhmei hriet lo dingin ka zuk infui cheu a nih, tlangvalhai. Hadam deua um i nuom chun in tarpuhai in a leng in kha zuk inla maw. In zing ut in leng inla, in nuhmeihai an thlei ding. In nuhmeihai an thlei phawt chun a hadam a nih. Hmarcha dengin hme naw ding tina chu. So, chun nuhmei an pahai an fe hin maw, a ruoka kir an nuom naw hrim hrim pa pa maw. Imani bek chu hawn ngei ngei an beisei. Chu chu ni chu te nuhmei danglamna. Thlarauva, ei pa ina biekina a fe hin a ruoka lut ni la, hma ruoka suok tum lo ding a nih. Nuhmeihai hi thlarau rama entawn ding a tam thei. Point pakhat char ka zuk hril a nih. An pahai in a khan em an be el tawi an nuom a. Annin direct-in an lak ngam naw tawk khawm an nauhai bek an infui zo. In oi zo. Chuleiin chun voi zan hi poimaw e. Lalpa biekin ngainatna leia Lalpa ina khan chan nei dingin, thu thar hla thar dong dingin, Pathien biekin hnawt rawp dingin, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Kum hin, ei ṭha maw. Ka zuk hriet vat naw che a. Ka ring nekin i la tlangval em leiin ka ring naw che ti. Long ka la zuk chibai mat kan se. Ei officer lien ngin am chibai lo um thei ta. Ana, hi lai hi ni um khom ka ring chak naw. Delhi tlanga ei hnam tum ding tu na maw ei pan ni aw. Hi lai hin in lo kol a ni chun in kol vang nei khop el. Le, lawm um. Chuleiin Pathien biekin hi ngaisak ding ei ni ti. Le ta la, ei fe zung zung ding a nih. Program ser sum nei ni le. Bung 33, chang 11-na. Lalpa chun Mosie chu inhmatuoin, miin a ruol a biek takin a bie hlak a. Chun Mosie chu riekbuk tieng a kir nawk a, a rawngbawltu Josua, Nun naupa, tlangval ruok chu puon in chu a maksan naw a. Tu am puon in maksan naw chu? Josua Nun naupa. Aw, Nun naupa Josua tlangval a ti kher a ni kha. Tlangval a ni, aw, Pathien biekin maksan lo kha. Kha lai khan Pathien biekin kha puon in a ni lai a nih. Exodus bunga chang 25-na khan ka ta dingin hmun mi siem pek ro, an ni lai ka um zing theina dingin a ta Pathienin. Pathien ta dinga hmun an siem pek chun puon in an kei lai a na. Kha puon ina khan Mosie kha a va fe hlak a, zan tieng in tieng an lawi hlak a. Amiruokchu a rawngbawltu Nun naupa Joshua tlangval khan a pu Mosie kir sien khawm Pathien biekin kha suoksan ngai naw ni. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. A pu zan tieng a lawi hnung khawm khan, aw, kha tlangval tawp el kum kha, tei rei takin pa puon ina khan a um a. Rawngbawlna rong ding le nal hai a pu thaw bak hai le sukfai ṭul hai sukfai le thawin. Ṭhahnemngai em emin sun le zanin Pathien biekin kha um hat zing la, a cham chil zing la, i ti ni. Lei chun mak em emin thil hung danglam dan chu. Kha lai Mosie hung thi a, Israel nu le pa, pu le pa tam a tam, var tak tak le, remhre tak tak le, dan hre tak tak khawm, pasing tam a tam ding lai khan. A Mosie aiaw dingin Nun naupa Joshua tlangval biekin suoksan naw pa ngei chunga khan Pathien remruot a hung, Pathien ropui raw se. Nan tlangval ina ti um ta le. Hi lai hin Israel upahai kha tam a tam an um ding a ni kha ti a, nawi a nawi te lan ni kha. Ei ni zani za thum chau ei khawm mani. Tuolsung upa ding ei buoi zak la na. Kiro, local chairman ding. Zani zan khan. Tuolsung upa thling naw leia uina tur thu ei hril hmet ta kha ti. A nawi te lai chun Israel ṭhuoitu ding Mosie aiaw ding chu mi hriem an tam ding a ni. Ana chu Pathienin interview a thawna chu biekin khan el sia. Tlangval Joshua hi, Nun naupa Joshua tlangval hi, Pathienin appointment a pek an ti. Voi ni voi khat, ṭhuoitu han. Nina nei pek naw che lei li, khawm bansan ngai naw ro. Voi sun khan ei hril hmet ta. Mo, Joseph khawm kha, tang in sunga um lai khan. A ropui khan i chana ṭha pha, pha le mi hung hre ngai ro. Ana chu, a chana ṭha, lal bu petu le, lal khawt tua ang chang khan. Joseph hi laia tang ina an tangpui pa thu incha kha a theinghil. A hriet naw ta naw. Chulei kum hni beng po a hriet naw te hle ma. A hriet naw hui a, hui a te lan ti. Ana chu Pathien remruot a hung tlung a. A pu ra khan mak takin mang a nei a. A hrilfe thei an um naw leiin. Tang ina um laia a mang hrilfetu Joseph kha a pu kuoma a pawm naw thei naw ni. Hallelujah. Chulei voi zan hin nina i nei leiin khawm tum naw inla. Maicham chelin dam naw ti ni. Aw nun, indo hmang, aw ka hringnun, lal ngaidanin, thinna reng i nei naw. Em na ni a thisen insuo, maicham chelin dam naw ti ni. Ṭhuoitu maicham, chair maicham, leader maicham, Tuolsung Upa maicham chelna kha damna a ni naw nih. I damna ding chu Calvary maicham a um a nih. Hallelujah. Nina maichamin Lal hung i zui tum chun i zui fuk naw ding a. Nina maichamin Lalkumtharin Isu hnung zuia thu hril ding ni lang fe fe dan ding a um le. Hei ha, ei maicham Isu cross a nih. Cross maicham a ni nawm, nang le kei ei damna hi. Hallelujah. Chuleichun nina maicham leiin Isu zui tum naw ro. Campers hai, nina maicham lei ringawta inkhawm mi i ni chun ni khat ni chu i la nawr ding a na. Aw, maicham chelin dam naw ti nih. Maicham, nina maicham leia inkhawm mi. Nina leia rawngbawl, nina leia thaw pei ni hlak chun chu, aw, i thlak hun hun i thawng hun a ni ding a na. He, i nawr hun a ni ding a na. Calvary maichama i ta dinga thi Isu Krista zara a hming leia tu i ni phawt chu, i harsa khawm i ni lawm ding a na. Nat pum puma inkhawm ama i fe lampuia i ke i la hang suina khawm i ni lawm ding a na. A naw. Ei changvawn ei la hril naw a nih, nakie ei la hril ding a nih. Chuleiin a pawimaw ie, ei maicham chel. Le to ba. Luka bung 2 chang 37. Chun mi pakhat zawlnei Anna, Fanuel naunu, Aser hnam mi a um a, ama chu pitar tak a na, a nunghaka inthawk a pasal le kum 7 a um a, kum 84 zet meithaiin a um a, ama chu Pathien biek in fesan loin a sun a zanin bu ngheia ṭawngṭaiin Pathien a ti hlak a. Kum iengzam a ti le? Meithai kha kum iengzat mi am a na le? Aw, kum 88 a ti ni kha maw. Tar tak ding dan chu. Pathien biek in kha ha, ti kha meithai khawm te. Eini rawi meithai le chun ang naw awm te. Eini rawi meithai chu chu biek in tieng fe le pan sak pan tlang hau hau hien hlawr la naw. Ni raw se meithai chanchin ka va hril sei rak da le. Ana chu Pathien biek in a ngaina em em el le. Bu ngheiin a hang ṭawngṭai lo na kha va ṭha lawm lawm de. Chuleiin Lalpa biek in laia Lalpa ta dinga inserh ngam hai hin Lalpan a sung sip zat zat a nih ti hi ring ngam dingin Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le to da. Thilthawhai bung 2 chang 26. Nitin lungril hmunkhat putin Pathien biek ina chun ṭhahnemngai takin an um hlak a, an in tieng khawm bei an khawi a, hlim tak le lungawi takin bu an fak hlak a. Pathien biek ina iengtin am a ti? Nur pumin an inkhawm a ti? Ṭhahnemngai tak, hmunkhat Pathien biek ina chun ṭhahnemngai takin an um hlak a. Chun? An in tieng khawm bei an khawi a, hlim tak le lungawi takin bu an fak hlak a. Chu, nur pumin chu ti ta naw re. Pathien biek ina um khawm hai khan an thaw lungril hmunkhatin an um a. An lawm zawng, an dit zawng, Pathien inthawka fe khawm an pawl tlang, fellowship nei hai ni le. Bei an khawi khawmin hlim takin an fak tlang. Vawizana kohranhai ei ngaituo lai nuom chu, aw, Pathien biek in hin um khawm hlak inla. Biek ina hin ei kalchawi dan ding amanih, khawsak dan ding amanih mi hril pektu ding Lalpa Thlarauin ei awm a nih ti hi hre chieng lai nuom a. Chu ding chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Le to da. Hung suok ro aw. Thilthawhai bung 5 chang 42. Chun nitin Pathien biek in le an ina hai Isu chu Krista a nih tiin inchuktir le hril an bang Chu Isu chu Krista a nih tiin inchuktir hril an man. A tawpna ding tam tieng hma lo ro aw. Zo law law mei ti. Hebrai bung 10, chang 25. Ṭhenkhat thaw dan anga inkhawm dan bansan loin infuitu le mei tiu, ni chu hung hnai deu deua in hriet infuitu lo ru sauh lo. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Ṭhenkhat thaw dan angin inkhawm bansan naw inla. Inkhawm bansan nekin ni chang hnai ta, a hnai ta ti in hriet lei. Ṭhahnem ngai tak khawm dingin infuitu ro a ti. Ṭhenkhat thaw dan angin inkhawm bansan mi camper ni tum naw ni lai nuom a. Ṭhenkhat chun khawm an hung bansan ta el thei June July thla. June July thla September thla dam khawm an hung bansan el thei. Vawi zana mi peng that thlarau a malsawmna dawng hringna nei ni chun. Aw, entik lai khawma mihai inkhawm an bansan khawma inkhawm ding. Men, club hall an dam, restaurant dam an pan khawma, Lalpa biekin pan bar pei dingin vawi zan hin chang lai lai nuom a. Chu ding chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Unau dit tak el hai, thlarau malsawmna ei dawng hi aw. Biekina ei malsawmna Lalpan a mi dawngtir hai hi tlakhlai lai naw ma, biekin hi tlakhlai nan hmang inla. Ei nun chau lai khomin biekin pan inla. Aw, promotion ei hmu lai khomin biekin pan inla. Paisa tel tel ei thawk lut khomin biekin pan inla. Fak ding ei nei naw ei phing ṭam khomin biekin pan inla. Ama Reverend Thangngurin tlaksam leia mit tlien hai lai khomin. I ram le i felna min hat naw ro ti ang elin. Ei harsa lei pasietna lei hin biekin min hat naw sien lai naw ma. Chu ding chun Lalpan ei rengin a ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ei rengin campers-a ngir ei ta, ei chang kon khang hi lei le. Ringtu nuna puitlingna dinga poimaw chang kon ei nei maw. One, two, three ding ka ta ro le nei ding aw. Ready? One, two, three. Aw, lai ziek ziek am a na. Fan fan kha inziek am a na. Hebrai, ti ro le. Bung 11. Chang 27 ni a. A tuor fan fan hlak a. Chu ni am a na. Hram hram. Tuor hram hram a. A tuor mual suol hlak a nih. First Corinth chapter 13. Verse 7. Tal tal. Hmu thei, lawmman pek ding chu thlir lai len Paula, hmu thei naw, a tuor, iem a tuor fan fan, a tuor tal tal. A tuor tal tal maw. In hriet chieng naw, a tal tal a fan fan chau in hriet an ta maw. Chung tieng kona sang. Tem chin tieng pan ta ta. Philippi. Ti ro, Philippi. Bung 3. Chang 14. In nawhai khan inziek thlak a ni naw. Theinghil in ti ti kan lauhna sa ni. Vel khat lang hril tha ro. Aw, in pa si awm ta kha, ṭhung ta ro le. Siem ro, aw, campers po, siem ro. Keima la ni peina zing hai khom follow program ding an lei campers hai awnin Pathien thu ei hril ei hril ding a na. Mi an inkhawm naw khomin, ei sin inkhawm sing tang ka tih. Ka dam phot chun ruo sur khomin inkhawm tum ka ta. Biekin pan thei ding ngir hmuna ka ngir a ni phot phot chun ka ruol ka pai an inkhawm naw khomin. Biekin dar an ri an ri phot phot chun biekin pan hlak ka tih. Ti ngam ngam ngir ta u. Praise the Lord. Hung suok ro hi tieng hi. Ṭawngṭainain kan hlan ding cheu. Hung ro le. I po hiam, June, July lai khawmin inkhawm rang ta sin. Ei ko than cha ban hoi awm char char. Ko min pe mel ta di man. Sa rel. Ka ti tak tak a ni aw. Siem ro le. Minute khat chance la peng kan cheu. In thil intiemna hi mei mei lo a ni. Nakie June, July lai dam zingin inkhawm loin bazar tieng liem but but i ta, accident i va tuok vai chun vawizan an tieng hi aw chi um a ni. En ta, Joshua-in Israel mipuihai kheng pinam a ti a. Tu rawng am in bawl ding thlang ro ti lai kha. In thlatu ana rawng an bawl, vadung rala mi pathien saw in bawl, rawng bawl ding am ti. Pathien in chunga ṭhatna nasa sa hin suklungsen pal in ta, chi um a ni ti. Intiem lawk lawng in ta, Pathien hmaa intiem in na, Lalkung Thar hmaa intiem in ni. Pathien hmaa intiem in na. In zawm naw vai chun Pathien kut in chunga tlung pal tiin lau. In ngam tak tak ngeim han ngaituo ro. Ngam rak nawhai kha lo va kir ro. Tan suk pek cheu. Kir nuom nuom kir ro. In ngam tak tak a ni maw? A ngam tak takhai chu Pathienin a ṭhuoi hlak. Kan Pathienin a mi sansuok naw ding khawm ni sien. Hi siemfawm pathien hmaa hin dingṭhaṭhuon naw kan ta, chibai buk naw kan ti. Daniel bung 3 chang 18-na, Hebrai tlangvalhai khan an ti. Hei thaw pha rei tai Pathienin mi sansuok tho naw ni, mi ngaituo naw ni man ti le. A mi ngaituo naw ding khawm ni sien la an ti a ni. Pathienin ṭhangpui naw, ka dam phawt chun biekin ka pan ding naw ti ngam tak tak khawn in ban phar tu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ṭawngṭaina nei ding a nih. Mipui khawm rengin ni rei. Lalhai Lal, pathienhai Pathien, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, Jehova hmaa kun ṭawngṭai ei tih. Lalpa chungnung tak, hnuoi le van siemtu, i nina kan ngaituoin kan biek ruol lo Pathien, lalhai Lal, pathienhai Pathien i na. Khawvel mihai kan biek anga kan biek ding chen sien che, vawizan hin i hmaa hin second khat inthla thei ding khawm kan um naw a. Chuong lawm lawma Pathien ropui i ni ve le Pa. Biek che nuom a, aw, i lalṭhungpha kan tlak hla lo in awm a. Bethlehem le Calvary tlanga sungna dar mi bawk pek a. Hallelujah. I va ṭha lawm lawm de aw Pa. Pa, lawm thu kan hril che ni. En ta, campers-hai hin biekin inkhawmna kawnga, engtik lai khawmin an dam a ni phawt chun biekin dar an ri chun fe dingin an hei intiem a. Aw Pa, anni hin chu hratna nei naw ti hi. Anni inhriet neka hre lemtu chu nang i nawm aw Pa. Mihriemhai hmanin kan nauhai harsatna kan nei chun, nang lem chun i siemhai an ni leiin an kepui a, an thawk a, an lu sip chena hriepaitu i na. Aw, ṭhalaihai Pa, an intiem ang tak an hlen theina dingin hriselna dam, hratna dam an poimaw ding a ni leiin aw, per hawngin mal lo sawm dingin lunginsietna kur kan hlan che a. Anni in nunna ropui takin nangma thlarauin keiṭhuoi hlak la, i biekin ngaina lung thlarauin inneitir zing hlak la, i biekin an hung pha pha le nang lo inlar pek hlak la. Aw, khai an ruol tam tak elin biekin an fepui tam takin an hmu phak lo, an chang phak lo thuruk kha nangin inhmutirin indawngtir hlak la. Aw, khai Pa, nisa'n hung var la, hmel hung inlang sen la. A chun i mawizie lo hre tang an ti, ti a mel khan i mawizie an hriet zuol pei theina dingin. Aw Pa, i hmangaihai kuoma hin